Hallo, hallo, oll wiefke, neis met tammel. Hallo, hallo, oll wiefke, neis. Mug. Ja, dat kriegen we hem destieds. Oktober is t. Zo waarm weer boeten. Nou ja, Lupke oet Tiesweer. Tiesweer, dat ligt hier ongeveer. En nou, t wotter, dat was toen aal laand. t Raiderlaand. Lupke. t Was heuerstied, midden in de zummer. t Gebeurde in t heu op t laand. Tegen opper, eefkes aal gaauw, glee zunder verstand Lupkes haand over moarze van noabers vraauw. Wulps sprong ze in t rond. Knap, hè? Dat mit 300 pond. Noaber zag heur fliem en begon te grienen en te stampen op grond. Lupke zette t op sokken, zo hoog as hai ooit nog nooit zain. En noaber greep noar stokken en ruip te grienen: "Ik zai die wel op Torum op plaain." Ja, in Torum spraken ze t recht. Lupke verscheen toen doodschoon verlegen op plaain. t Pakte veur Lupke hail slecht. Aal dij mensen, hai vuilde zich hail klaain. De rechter, onverstuurd aan t eten, zee nietsk: "Lupke, wat hest oetvreten mit moarze van noabers vraauw? Vertel es gaauw over dien streken." En doar stond boer Lupke op plaain, mit n kop, elk kon t zain. Dat fliem mit noabers vraauw, dat dut Lupke nooit meer zo gaauw. Het gebeurde in Teu op het land. Tien opper, eefkes gaal, gleed zunder verstand en hand over morze van Nobes vrouw. Wat man, wat man, wat was dat duvels man. Nobe zag eur vlim, tien opper en in het land, van gliene goite grien, ruipte Lupke: "Ik moet die van kant." Wat man, wat man, wat was dat duvels man. Bijna zette Lupke het op sokken, zo hoog als het nog nooit zon. Nobe kreeg toch de potten: "Ik zou die op Toren me plooien." Wat, wat man, wat man, wat was dat duvels man. Torum was de stad van het Reiderland. Een eigen munt, acht goudsmeden, en er werd recht gesproken. Torum, dé stad van het Reiderland, ligt nou op de zeebodem van de Dollard. Het is een verdronken stad. En de rechter kwam dan met zijn gezelschap oet Aurich, midden op plaain te stoan en sprak daar het recht. En in dit geval kwam doodschoon verlegen Lupke tevoorschijn en deed zijn verweer. Ik stond te tom in beraad, dat schrieken zonder verstand, over morze van Nobes vrouw, dat doet Lupke nooit meer zo gauw. Wat maal, wat was dat maal. O, wat was dat maal. En de rechter sprak t vonnis oet. Hai zee: "Lupke, nou doe hom mor in n knupke."